Ӟечбуресь, эшъёс! Тани берпуметӥ урокмы вуиз. Мон шӧдӥсько ини, тӥтэк туж зол мӧзмо шуыса. Кстати, тӥтэк — это местоимение в лишительном падеже. Что это за падеж такой? Лишительный падеж обозначает отсутствие кого-то или чего-то и отвечает на вопрос «кинтэк» — без кого, или «матэк» — без чего. Мон — монтэк, тон — тонтэк, со — сотэк, ми — митэк, тӥ — тӥтэк, соос — соостэк. Чтобы образовать существительное в лишительном падеже, нам нужен суффикс «тэк». Яратонтэк улон мӧзмыт. Иногда существительное в лишительном падеже используется в качестве определения. Удмурт кылъя дунтэк курсъёс. Бен, эшъёс, тӥледын люкиськеме чик уг поты. Поэтому давайте поговорим ещё о творительном падеже. Кстати, тӥледын — это местоимение в творительном падеже. Творительный падеж обозначает орудие, способ и совместность действия. Отвечает на вопрос «кинэн», «маин». Для образования творительного падежа нам нужны суффиксы «эн», «ен» или «ын». Например, мон гитараен шудӥсько, мон автобусэн мынӥ, мон Сандырен эшъяськисько. Местоимения в творительном падеже склоняются следующим образом: мон — монэн, тон — тонэн, со — соин, ми — милемын, тӥ — тӥледын, соос — соосын. Вот мы и разобрались с падежами. Подробнее о склонении существительных по падежам вы можете прочитать по ссылке в описании. А теперь самое время поговорить о глаголах. В удмуртском есть очень интересные глаголы, которые выражают притворность действия. Чтобы получить их, мы ставим суффикс «эмъяськ», «емъяськ» или «мъяськ» перед суффиксом инфинитива. Например, ужаны — ужамъяськыны, дышетскыны — дышетскемъяськыны. Ужам интые мон ужамъяськи. Ещё одна особенность удмуртского языка — большое количество наречно-изобразительных слов. Они могут выражать зрительный, звуковой и осязательный образы. Например, чиль-валь кисьтаськыны — сверкать, юр-яр карыны — шуметь, юзыр-кезьыр луыны — покрыться мурашками. В удмуртском очень много таких слов, и они делают удмуртский таким богатым и красивым. Тодӥськоды-а, мар мынам кареме потэ? Ваньдылы дышетскемды понна вить пуктэме потэ но тау шуэме потэ. Мынам потэ — мне хочется, тынад потэ — тебе хочется, солэн потэ — ей, ему хочется. Мынам, тынад, солэн — местоимения в родительном падеже. К существительному в данном случае мы тоже ставим суффикс родительного падежа «лэн». Мынам тӥледлы тау шуэме потэ. Тынад дуннеез котыръямед потэ. Солэн эшъёсыныз пумиськемез потэ. Милям кырӟаммы потэ. Тӥляд англи кылэз дышетэмды потэ. Соослэн шутэтскемзы потэ. Нош мон тодӥсько, мар тӥляд каремды потэ. Удмурт кылын вераськемды потэ. Шонер-а? 10 урок куспын асьмеос дышетӥмы удмурт кылэз. 10 урок ӵоже ваньзэ вераса уд вутты. Удмурт кылын эшшо трос тунсыкоез вань на. Удмурт кылэз умойгес тодэмды потэ ке, ӵектӥсько видео улысь ссылкаосты эскерыны. Отын туж трос пайдаё материал вань. Ӟеч луэ, эшъёс! Ваньзэ умойзэ!